हेलो। अरे, यो कह तो बोबू जी फोन कर, लेकिन तोड़ खोल। नी, हाथ तो दे दियो। अरे, तो हाथ दे दियो, सॉरी। ठीक, ठीक। और कई नी, आज कहो। हाँ। इने होले ले जा करो, रख दे। किसी? ते मूं शाम राव जे टाइम इने आप ही मूं कर दो। वो ले जा होले रख दे। अब कोई घंटा की तोड़ दे बधु आटी आतो। अब घर में कौन कौन आयो ये पता नहीं। घर में कोई नी आयो काकू, मारो दोस्त आयो। हाँ। कोई नी आयो। और थारो दोस्त नी कां गयो? मारा दोस्त माथे भरोसो कर। भरोसो? तो कौन कर? काकू, दोस्त घर में गयो नी। घर में गयो नी, पानी वानी पायो नी? पानी लोटो लेवणे गयो तो। ओ, वो तो की जागो? अटबा के ने खूंटी में टोंगड़ो। अपर घर में। है जो महेंद्र जी, महेंद्र जी कोई चोर। फोन लगाए, गोबर, गोबर यार। और महेंद्र जी? हाँ, ठीक है, बात कर दो। खुश रहो, मौज करो। वो हेठे बाबू, तो कुर्सी लाओ। कुर्सी ले लो। लाओ, गोबर हेठे बाबू। कुर्सी मार दो, मस्त। कुर्सी मार दो। वो तो अदो तो ले लो। हाँ, ले ना। लो बाप, पानी पियो। भतियो इठा नी दी गयो इन टाइम। बाप जी, बाप जी, मारे को टूट गयो। मैं तो फोन कर दियो। भतियो गयो मैं, भतिया दोस्त आवड़ो तो। हाँ। ते भतियो मैं गयो जब, भतियो के मने फोन लगायो दोस्त, के काकू थार तोड़ को कर दी। हाँ। हूँ तो थान रेट तो मैं तो थान टाइम थार कने बुझाऊं, हैंग आऊं जाके। तो थानी फोन लगायो, तोड़ को कर दी बात। ना बात क्या करेंगे। बात क्या दो, ना क्या दो, तो दो। ठीक है। हाँ, वो तो।